ދަރިފުޅާ އަވަހަށް ތެދުވޭ، ދެން ކިރިޔާ ތައްޔާރުވެގެން ސްކޫލަށް ދެވޭނެ. އާ މަންމާ، މި ހޭލީއޭ. ދަރިފުޅާ އަވަހަށް ހެނދުނު ހޭލައިގެން ކިޔާ ދުޢާ ކިޔާލާފަ، ފާޚާނާޔަށް ވަދެ ރީތިވެލައިގެން އަވަހަށް އާދޭ ސައިބޯން. އާ މަންމާ. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. غفرانك. ދަރިފުޅާ އަވަހަށް އާދޭ ސައިބޯން. މިހާރު ދަރިފުޅު ނައިސްގެން މަންމަ މި ހުންނަނީ. الحمد لله. يرحمك الله. يهديكم الله ويصلح بالكم. މަންމަ މިއަދު މިހިރީ ދަރިފުޅަށް އެންމެ މީރު މަސްހުންޏާ ރޮށި ފިހެފަ. އޯ، ފަތު މަސްހުނި ދޯ މަންމާ؟ ވަރަށް މީރުވާނެ. بسم الله الرحمن الرحيم. ދަރިފުޅާ، މަންމަ އަބަދުވެސް ބުނަމެއްނު ކާން ވާނީ ތަންކޮޅެއް ލަސްލަހުންނޭ. އެހެންނު ވާނީ މާ މީރުވީމަ. ސޮރީ މަންމާ. الحمد لله الذي أطعمني هذا ورزقني من غير حول مني ولا قوة. މަންމަގެ ދަރިފުޅު ހާދަ ބަސްއަހައޭ. މާޝާﷲ. މީ ކޮން ހަދިޔާއެއް؟ جزاك الله خيرا. بارك الله فيك. ތީ މި ފަހަރުގެ ފުރަތަމަ ޓާމުގަ ދަރިފުޅު ރަނގަޅު ނަތީޖާއެއް ހޯދީމަ މަންމަ ދަރިފުޅަށް ދިން ހަދިޔާއެއް. ދެން ހިނގާ އަވަހަށް ސްކޫލަށް ދަމާ، ސްކޫލުން އައިސް ހަދިޔާ ކަނޑާނީ ދޯ ދަރިފުޅާ؟ سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله. އަސްތާ މަންމާ، އަދި ގެއިން ނިކުންނައިރުގަ ކިޔާ ދުޢާ ނުކިޔާނު މި ނިކުމެވެނީ. އެބުނާހެން އަވަހަށް ދުޢާ ކިޔާލަމާ. الحمد لله. بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله.